گل چاروکاں، ما مرچی اتکگیں ہائی اسکول آسیا آباد ءَ نشتگیں کہ ادا گولڈن ویک مکمل چلتگ و مرچی آخری روچ بوتگ و ہما انعاماتانی کہ تقسیم بوتا، ہر یکے ءَ وتی شریں لیب گوازی پیش داشتا آیاں انعام دیگ بوتا۔ ہمے سلسلہ ءَ ما ہائی اسکول ءَ نشتگیں تو واجہ مئے ہمراہ داری ءَ کنگا انوں واجہ عبدالرحمن صادق صاحب مئے کرا ایں۔ واجہ، اے باز وشی ءِ گپ ایں کہ تو مئے توکا موجود ئے کہ تو استادانی استاد ئے۔ تو اے علاقہ ءِ توکا تعلیمی حوالہ کہ کس تحصیل تو پہ نظرآباد ءَ باز شریں یک رولے تو پلے کتا، مرچی ادا نشتگ ئے۔ چہ ما ادا دیستا کہ وقت زمانگا اسکول تا ما وت گونڈ بوتگیں، تئی شاگرد بوتگیں، آ بزم ادب بوتا، اسکولانی توکا ہفتہ واری بزم ادب بوتا، مرچاں اے بزم ادب نہ بوگا، ایشی وجہ تئی خیال ءِ توکا چی انت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اصل چی کہ آ دلچسپی کہ آ وقت ءَ بوتگاں، آ فرضے کہ آ روچی ادا کنگ بوتا، مرچی ادا کنگ نہ انت۔ استاداں بگیر تاکہ طالب علماں آ دلچسپی پشت نہ کپتا، اور خاص کر ما منا معافی لوٹیں چہ استاداں، او اے تمام تر ذمہ داری استاد محترمانی کہ آ اشیارا اے تعلیمی حالتا وتی فرضے نہ سمجھگا ہاں، آ دلچسپی پیدا کنگے کوشش بوگا نہ۔ اور انچو عوام ہوں ہمے وڑا چہ اسکول ءَ لا تعلق ایں، چہ اسکول ءِ ٹیچر صاحبان چہ گوں تعاون و مددگار بوگا نہ ایں۔ چمے واسطہ آ دلچسپی پشت نہ کپتگ انت۔ و تعلیمی کمزوری کہ بوگا ہاں، اشانی زیادہ تریں ذمہ داری استادانی گی، چہ استادان و رند گڑا حکومت ءِ وقت ءَ گی کہ حکومت ءِ وقت ہم ساتھ دیگا نہ انت و آ دلچسپی ءِ پیدا کنگ ءِ کوشش ءَ نہ انت۔ ہر کس وتی دفتراں نشتگ اور تمامیں کارروائی چہ دفتراں بوگا ہاں۔ اسکولانی توکا آ کوشش ءَ و آ جد و جہد ءَ کہ لوٹاں، آ لوٹیت، آ پیما اے عمل کنگا نہ انت۔ و زیادہ ترین ذمہ داری ما استادانی سرا دیں و عوام سرا دیں کہ عوام توکا ہوں چشیں دلچسپی گوں اسکولا گوں اسکول اسٹافا نیست۔ اچھا واجہ، انچو گپتے دپا تو حکومت وقتا و استادا، باقی انچو فدا صاحبہ گپ جا کہ مئے کہ رم مالی مشکلات مال زر مسئلہ اتکا۔ وقت زمانگا پدا ما جستیں کہ بزم ادب بوتگاں، وقت زمانگا زانے انہیں فنڈنگی بوتا۔ کا زرے اگا اناں شما وتی نیمگا چی وڑیں ترتیبی کتا، کاپی، قلمے، پنسلے، چیزی شاگردے یا استاد ما کہ چیزی کتا داتا؟ منی خیالا زرے مسئلہ نہ۔ منی خیالا زرے مسئلہ نہ۔ زر اسکولانی توکا چا وقتا چی گیشتر پیدا کے۔ بلے دلچسپی تمام استادانی گی کہ استاد طالبانی توکا ای دلچسپی پیدا بکنن او عوام توکا ای دلچسپی پیدا بکنن۔ اے زر مسئلہ نے، زر آ وقتا اسکولانی توکا نبوتا او اے انوگیں وقتا اسکولانی فنڈ و اسکولانی زر گیشتر۔ بلے تمام نقصان کہ بوگا ہیں، اے زیادہ تریں حکومت وقت گے او مدرسین آنی۔ چو واجہ بزم ادب بوتا، انوں ای گولڈن ویک ہفتگے لیب گواز چلتا، ای تئی خیالا فائدہ مند بے باں یا نا، چطور ہیں تئی؟ نہ، اے چو نہیں کہ اے فائدہ مند نہ ہاں، بلے فائدہ مند تو ایشاں پا وقت گزاری مسمجھ۔ اے وقت گزاری نہ، اسکول توکا اے نظم و نسقی پیدا کنگے، اسکولانی توکا ورزشی پیدا کنگے، اے سک شر ہاں، بلے انچو کہ اے گوں یک فرضی حیثیت بباں، وقت گزاری مباں۔ باقی بوگاں تو اے اسٹاف جندا خاص کر راج تو بل آسیا آباد یا دیگه میں کشکر اسکولاں تو چی ایشاں سر کلو پیغام دیگ لوٹے کہ وڑے چیز بکناں چی ترتیبا؟ اے عمل کہ بوگا ہاں تو اے پروگرام کہ بوگا ہاں، اے خرابیں چیز نہ ہاں، سک شر ہاں بکن انتی، بلے اولی چیز کہ بوگا ایں آ تدریس ایں۔ تدریس سرا زور بدیاں اور ہما وقتے کہ بچت بی ہما وقتا اے وڑیں پروگرام اسکولانی اے یک حیثیت داراں، یک شریں پروگرام آں، ہراب نہ آں۔ اے اسکولانی توکا اے ورزشے ہم بی او وقتا ہوں انچو کہ مولوی آدم صاحب ءَ گوشت کہ فضولیں وقت آہانی بچیت و وتی وقتا گوں اسکول ءِ تدریس ءِ مطابق ءَ بگوازیناں۔ سک شراں، اسکولاں بایدیں بباں، بلے اولیں چیز آہانی تدریس ایں۔ تدریس ءِ توکا دلچسپی کہ وقتی بی، اے درست شر باں۔ شر۔ مہربانی۔